Seselwa, L D S, pour ini nou pep e fer Sesel pour tou son zanfan. Tou zabitan Anse Royale, koman en manm dan sizyenm Lasanble, mon vin avek en leksperyans dan kontinyen sa travay, e mon ti promet pour fer en serten kalite travay dan Lasanble, ki ti enkli premyerman pour anmenn en SBC ki pli kredib e balanse. Nou vwar sa pe vin en realite reel, akoz tou nou zabitan i swaf pour laverite e kominikasyon divers pour mye kapab konpran bann size ki afekte zot. Mon krwar bokou dan kominikasyon e ledikasyon bann zabitan, e mon'n zwe en rol pour pouse ki nou Lasanble ti vin enn ki pas an direk lo televizyon, e ki nou bann sesyon i disponib a tou moman lo internet, e sirtou ki i annan en arsiv ki montre tou travay ki Lasanble in fer. Sa ti en gran lakonplisman, e mon fyer sa evolisyon kominikasyon ki'n pase dan sa lenstitisyon, akoz sa akse i fer zot pli konpran aktivite zot reprezantan dan Lasanble. Zabitan Anse Royale, Flory is the right candidate e the right person pour anmenn sa vre sanzman ki Anse Royale i bezwen e i merite e i deserve, espesyalman prenan kont ki Anse Royale i annan en gran poursantaz devlopman lagrikiltir ki dan en problenm enorm ozordi. Flory, mon convince ki i sa dimoun ki kapab anmenn sa diferans pour Anse Royale, pour sekter lagrikiltir an zeneral dan Sesel, e in prouve pour dir i kapab fer li dan dernyen 4 an. Alor, mon pe donn li tou mon sipor e mon demann zot en vot pour Flory. Rezon ki mon dir zot fede nou vot pour Flory Larue pour nou kandida dan sa eleksyon, se akoz pandan sa 4 an ki Flory Larue in dan Lasanble, in koz pour nou. Flory ki'n dir nou kote nou bann later in ale, ki zot in partaz antre zot. Mon krwar Flory i pou nou best candidate pour Anse Royale. Pour tro bokou letan, zabitan Anse Royale pa'n ganny ekoute. E in ler pour tou dimoun santi ki zot annan en lavwa e zot ganny enkli. Se sa kominikasyon ki pou labaz anmenn bann devlopman ki zabitan pe espere pour bokou letan. Se ansanm avek zot ki mwan koman en MNA avek en egzekitiv LDS ki nou pou kapab vwar sa devlopman pour Anse Royale ki zot, zot oule. Dan mon parkour avek sizyenm Lasanble, mon'n anmenn revelasyon nasyonal ki ti enkli tou bann later US e plizyer ka koripsyon. Sa batay ki mon'n anmennen in fer ki plizyer morso later in ganny rann, e sa i enkli sa bout later kot bazar Anse Royale i ete ozordi. Sa travay pa ankor fini. Later i en komodite rar Sesel, e bokou fanmir pe esper en morso later, e i reste plizyer morso pour parti US rann Larepiblik. Anse Royale i en distrik avek bokou potansyel devlopman, avek bokou plan, me par kont zot pa'n ganny delivre. Nou distrik i reste statik, nou zabitan i reste bloke dan trafik san solisyon, e nou reste an retar avek bann devlopman. Koman zot manm Lasanble Nasyonal, mon fer en nouvo langazman pour met lanfaz pour anmenn sa bann solisyon avek bann planifikasyon modern ki zot pe espere pour fasilit zot lavi, ansanm avek en legzekitiv LDS, pour anmenn bann servis pli pre avek kominote Anse Royale e Sid Mahé. Voter Anse Royale, la nou'n ganny loportinite pour nou met en dimoun ki kapab fer Anse Royale vin sa dezyenm lavil ki nou tou nou pe espere pandan sa dernyen 43 an. Nou'n war ki mannyer Parti Lepep, SPPF, pa'n reisi fer li. Annou vot pour Flory Larue pour Anse Royale, en dimoun ki nou konnen in kapab lager ek tou sa bann lobstak ki'n ganny anvoy devan li dan Lasanble Nasyonal. Annou met li koman nou kandida, koman nou MNA pour Anse Royale. Annou tou koste ansanm, vot pour Flory Larue pour Anse Royale. Mon en zenn Anse Royale e mon en first time voter. Mon ankouraz tou zenn pour vot pour Flory Larue. Vot Flory. Vot Flory. Mon angaze pour en plan devlopman soutenab an tou bann sekter: lagrikiltir, lapes, tourizm, lenfrastriktir sportif e rekreasyonnel. Mon'n delivre lo nivo nasyonal e mon'n pare pour travay pour delivre pour tou zabitan Anse Royale. Mon remersye zot tou pour zot konfyans e sirtou zot sipor. An 2020, nou pe fer en tranzisyon pour en nouvo Sesel, e Anse Royale i merit sa ki meyer, e zot bezwen form par sa tranzisyon. Koman zot manm elekte dan Lasanble pour Anse Royale, mon garanti en lafen total avek ek nou, ek pa ek nou. Mon pe vin travay pour tou zabitan, akoz Sesel i pour tou son zanfan. Elekte mwan, akoz mon'n pare pour travay. L D S, lavwa Seselwa. L D S, pour ini nou pep e fer Sesel pour tou son zanfan.